Welcome to today Fresh Manna, Corporate Blessing, Psalm 113. Make una see as e dey good and wonderful when God people dey stay together for peace. E dey be like better fine oil wey dem pour for person head, wey rush go im bear-bear. E rush go Aaron bear-bear and the holy garment wey im wear. E be like the dew for Hermon wey dey flow from Mount Zion. True true, na there God for dey say im blessing go always dey forever and forever. The popular motto, "United we stand, divided we fall," wey people dey shorten to "United we stand," na common phrase wey dey talk about unity and working together. E dey encourage and inspire people. Dey show say when people join body, things dey easy and dey successful because strength dey inside numbers. But when person dey alone, e dey hard and failure fit show. Na the same thing for Christian waka. There, you go see say corporate blessing dey follow people wey dey united for Christ. Fellowship dey join us together inside blessing, and blessing dey join us together inside fellowship. One Bible passage tell us say blessing dey inside brotherly unity. The sweet fragrance of God anointing oil dey refresh and dey sweet believers. The plenty oil wey dey flow show the abundance and extravagance of God grace. As dew dey fall for Mount Hermon, dey fertilize the power to reach Mount Zion. Na so unity suppose to help believers to dey fruitful for good works. Ephesians 4:12 show say blessing no be only about individual thing, na divine favor and protection, but about divine community, communion, wey dey build unity and closeness between God and im people and unity among God people. When believers dey waka together for peace, love and unity, e dey show the heart and attitude of Christ. The opening verse say how good and pleasant e dey, meaning say God dey delight believers wey dey waka in unity and love with everything good, lovely and attractive. Remember say Jesus last prayer na for all men wey dey in him to be one, united. He say, "I in them and you in me," so that they go come together to complete unity, according to John 17:22 to 23. When we dey waka in unity, the "united we stand" go turn one dangerous weapon against evil and dey bring down the rain of blessing wey we suppose we dey find am. But wetin be blessing anyway? Blessing na pronouncement of God favor upon people wey gather together. This pronouncement get strong biblical foundation for Genesis 27:27 to 29, Luke 24:50, Philippians 4:7, and Hebrews 13:20 to 21. Christian growth na blessing. The family of God includes everybody wey don believe before, wey go believe now, and wey go believe later. We all be one family because we get the same papa. If we wan receive God blessing, e important make we dey connect with each other inside the body of Christ. People wey isolate themselves from God family and dey try waka alone, dey cut themselves off from God power. But people wey dey live inside the body of Christ, dey discover the blessing of Jesus wey dey become more and more at home inside them. Something wonderful dey happen, dey about fellowshipping with people wey get the same mind, no matter who dem be or where dem come from. When you meet them, you go be like say you don know them since, and the conversation go just flow. No stress, no force, because love and unity dey bind us together inside Christ. We dey live inside serious times and disunity now. Division and competition dey everywhere, even inside church. People dey desperately try to outdo each other for everything. Even believers dey try to outdo themselves and unbelievers for business, ministry, church growth, and personal lives. But believers' responsibility to one another supposed to be very important, to encourage each other with love, to do well and not to fall by the roadside, abandoning the communal, cooperative, united gathering of faithful believers, as Hebrew 10:24 to 25 tell us. And make we no even think of all the other things. And make we not only attend spiritual gatherings, but remember say, as children of light and day, we no fit behave like children of night and darkness, wey 1 John 1:7 talk about. We must understand say the oil wey dey run from Aaron head go down show say our spiritual blessing dey connected and woven together. When one person receive blessing, all of us receive. God no dey alone. He no get lone blessing inside im kingdom. When we dey united inside blessing, we dey receive the portion wey belong to each of us inside every community, fellowship, and gathering. So wherever you dey, make you know say you dey in a group where you supposed to dey receive blessing and corporate favor from. Think on this reflection question: How I dey intentionally contribute to unity, peace, and love inside the body of Christ? Wetin be the ways wey corporate fellowship don strengthen my faith and help me experience God blessing? Whether I get attitude of isolation, comparison, or competition wey I need to surrender so I fit waka fully inside God with other people? Make your prayer come be, "Father, thank you for blessing me. Keep me, Lord, and continue to be gracious to me, to shine your face upon me with your peace." For Jesus' name I pray. Amen. We invite you to prayerfully consider partnering with us to continue to share the gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit continue to give, you fit give us anything wey you fit give, so that we fit continue the work of the ministry to reach other people for there wey dem dey for Christ. And you fit follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh MD4, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna, and for Linktree na God Camp. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership dey important, and together we fit make difference to impact lives for God kingdom. We truly appreciate your support and your generosity. Una do.